बोल, बोल। पूछ। ओ बाबा। पूछ। महाराज, धोक दूं छूं। खुश रह भाई। कौन है ये? बाबा, मैं तो प्रेम हूँ। हाँ, ये प्रेम। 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 हाँ, ये प्रेम बोला दिना आई। प्रेम। ये प्रेम और कौन आयो है? मेरो देवर आयो है। बोल। बोल, बोल, बोल। हाँ, ये। हाँ, बाबा। और कौन आई है? मेरी भाण आई है और कौन-कौन सी? तीन आई है। तीन कौन सी? एक पूजा आई है। आई है। हाँ। प्रेम? हाँ। कड़े पूजा? ए, दूर से बात कर। ए, बोल, बोल, बोल। एक अन्नू आई है। अन्नू? हाँ। अन्नू भी आती भाई पहले। कहीं आई है? हाय। हाँ बाबा। मन्ने ये बता। के बताऊं? अन्नू को ब्याह कर दियो के? ना बाबा, कुंवारी है अभी। हाय। कोन करो? हाँ, ये। हाँ। हाय। बोल। बोल। बाबा। बोल, क्यों आई हो? आखा देखो म्हारा। दिखा। बाबा, के होगो? तन्ने थोड़ी बेरो है। के होगो? अरे, मरिया पाछे सब भूल जाई। कौन मर गया? तन्ने थोड़ी बेरो है। तेरो घर को धणी पितर है। हैं? कौन सा पितर? मेरे घर को धणी? हाँ। अभी-अभी कलेवो करा के हूँ, जीवता ने, जीवतो पितर होगो के? तेरे कांच की चूड़ी पैर पैर कैंटा होते। या तो फैसन है। करो महाराजा ने खराब, ये कोई फैसन है के? ए, ओ बाबा। बोल। बा अन्नू है न अन्नू। हाँ। बींके एक बीमारी हो रही है। अपन बता। अन्नू को बहुत बड़ी बीमारी हो रही है। बिल्कुल कटेगी। काट दोगा के? अरे काटांगा। बिन रोटी खाए पाछे भूख कोन लागे। या तो बड़ी बीमारी है। सोया पाछे नींद कोनी आवे। या भी बहुत बड़ी बीमारी। और महाराज। हाँ। बींने दूसरो आदमी तो अच्छे कोन लागे। तेरी को लागे? हाँ, हाँ। लागेगो। कद? लागेगो। कद महाराज? और डट जा 12 एक महीना। पाछे? पाछे लागेगो। बाबा। हाँ। एक हाँ। बोल। पर महाराज, गुस्सा मत आओ। हाँ, तो बोल। मैं तो मेरी माँ के एक ही हूँ। हाँ, तू तो तेरी माँ के एक ही, अन्नू पूजा दो ही। तो दो ही। बोल। बाबा। हाँ। एक बात बताओ। बोल, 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 बोल। बोल प्रेम। बोल प्रेम। हाय, हाय। ए बाबा, बुखार हाय। बोल। ऊपर क्या चढ़ा बुखार के बोल, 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 बोल। एक तो दूर से बात कर। हाय। धमकी दे महाराज के? महाराज, म्हारो हाथ देखो। दिखा। और जगह हाथ। हाय। देख, और जगह हाथ, बाप कणी का। हाय। छोरी, हाथ दिखा रही है गोड्डा? छोरी। हाँ बाबा। तकलीफ आ रही है। के महाराज? बहुत भारी तकलीफ है। के बाबा? बहुत बड़ी तकलीफ है तेरे। अया अया क्या देख? हाय। तेरी रेखा देख रही हूँ। मेरी बात सुन। हाँ महाराज। तेरा तकलीफ भारी है। क्यां की? बहुत भारी। के महाराज, बताओ। तेरे ब्याह करे के एक साल होगी? बोली साल होगी महाराज। लगभग? बाबा, 30 साल होगी, 12-13 साल होगी, म्हारो पेट कोन मंडे बाबा। पेट कोन मंडे? हाँ। अब भैरू जी का ये तेरा बादला का बादल मंडी। बोल। बोल। बाबा। हाँ। कांई तकलीफ हो रही है? मेरी बात सुन। हाँ। तेरो घर को धणी कठे रहे? इराक रहे। इराक? हाँ। जणा टाबर कठे वेगा? तो महाराज? एक काम कर। हाँ। कोई पड़ोसी का टाबर ने बुला। किन बुलाऊं? तन्ने एक दवाई बताऊंगा। सुरेंद्र ने बुलाऊं के? हाँ, सुरेंद्र जी ने बुला ले। कड़े गयो वो सुरेंद्र? वो भी हांडतो कठे न कठे। जरूरी काम से। एक काम कर। तन्ने बहुत बेरो सुरेंद्र जरूरी काम से और मैं बताऊं। हाँ महाराज। जी की चीज लिखवा। लिखो महाराज, लिखो। और ये दवाई बहुत जरूर लेनी है। हाँ, बताओ। 5 किलो मिर्चां को बीज। और? 5 किलो गाजर को बीज। और? 5 किलो हेली को पुराणो मुंडाकरो। और? चून्नो। और? 5 किलो सूको बांस। और? थारा बोड़ियो घड़ो है के? है महाराज, बोड़ियो घड़ो। अर बीं बोड़िया घड़ा में कूट पीट के बीं में गेर दे। गेर दूंगी। गेर के, थारा भट्ठी है? भट्ठी है महाराज, मेरे शादी की। ब्याह की? हाँ। ब्याह की भट्ठी खराब होगी। तो महाराज? ईंट सड़गी बीं की। जणा? एक काम कर। के करूं? बीं की ईंट आट चचा। अच्छा। कूट लो, काट लो, पर गेर। अच्छा। अर भाभी बोड़िया घड़ा ने ऊपर धर दे। अच्छा। अर पाछे दे चोखा। हाँ। दे चोखा। हाँ। अर दो गुठा रही। जणा? अर पा थारा बाड़ा में ले जा। फिर कांई करूं? थारा बाड़ो है? बाड़ो है माड़ा पोरो जूजी बाड़ा को। बीं बाड़ा में ले जा। अच्छा। अर खड़ी खड़ी पी जा। ले छोरो, ले छोरी, ले छोरो, ले छोरी, ले छोरो, ले छोरी, ले। अरे बस से। ले ले। अतना के गालूंगी? अतना गाल जेवड़ा। ना महाराज। तो? अता कोन चाहे मन तो। तो के चाहे? एक आधो ही बहुत। एक आधो बहुत। हाँ, आँख देखो म्हारा हाथ आराम सूं। छोरी। हाँ बाबा। तेरे में तो भाई ओपरी भी है। के छे? ओपरी। ओ बाबा। रे भूतनी। महाराज, बीने काढो ना। अयां कोन निकले। जदी मेरो मीठो खावण जी करे है। तेरो मीठो खावण जी करे है? बी अन्नू को भी कर रहे थे, गुड़ खा री। मेरी बात सुन ले। अगर तेरो मीठो खावण जी करे, हाँ। तो बाबो लेगो सामग्री। कांई? और सामग्री पूरी चाहिए। की चाहेगी महाराज? तेरो पूरो जापतो कर देऊंगो। हाँ, बताओ, मैं ले आऊंगी। या जिंदगी में नहीं आवेगी। हाँ, बता तो। एक तो ले बा। के? वो कोन के वो? वो के? बा। बा के? कढ़ाई। लोह की के पीतल की? मेरा सिर में फोड़ेगी? तो? अरे कढ़ाई। पुआ पापड़ी की। पुआ पापड़ी की। ले आऊंगी महाराज। और एक। एक? एक रगड़बत्तियां को पुड़ो। ले आऊंगी, अगरबत्ती बोल। हाँ बा, रगड़बत्ती। ले आऊंगी। और दीवा गैल घी। ले आऊंगी। ले आवेगी? हाँ। और एक वो कोन के वो? वो कौन है? लामा कान आलो। म्हारो बाबो। हट! मेरे बाबा का बड़ा लंबा कान ही। अरे नहीं। जेवड़ा में बांधे रखे। जो रेवड़ के बीच में चले। मेरो बाबो ही चाले है म्हारे, मेरो बाबो ही रखे रेवड़। बिना जंगलायत में दिया। बाबा ने कहते? और के? तो? ये वो कोन के? वो कौन है? बकरियां के बीच में। मेरा बाबो चाले बकरियां के बीच में। लामी डाढ़ी आलो। बकरो। बोको, बो। इसका क्या करेगा? बाबा के चढ़ाएगा। ले आऊंगी महाराज। और एक। एक ही? एक बा। बा की? लामी सारी। लामी सारी लाठी? हट! तो? मोगरी, मोगरी। ओहो, म्हारे मोगरी पड़ी है बा कूटबा आली। हाँ, तेरा सास ससुरा ने कूट्या कर। तो? अरे मोगरी। मोगरी कूटबा आली पड़ी है म्हारे। अरे वो कोन के, बुद्धि चेतना स्टोर। समझी कोनी। दारू। समझ गई महाराज। कोन जाणे? ना, जाणगी। जाणगी? हाँ। बा भी लेणी है। ले आऊंगी। ले आवेगी? हाँ। ला तो मैं काढ दूंगा। छोरी, तू कह तो बुला दूं। काढो महाराज। अन्नू, बुला दूं के? बुला दो। बुला दूं? अभी बुलाता हूँ। बुला दो। हट! हट! बोल, बोल। बोल। तातो चिमटो ल्या छोरा, ल्या लगावां। हट! छोरा ल्या रे, फूंक ले, चिमटो ल्या। तातो करके ल्या। ल्या बाबा का धूणा में काढ के। बोल, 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 बोल। ईं चिमटा सूं, ईं चिमटा सूं मेरा बैरी या भूतनी बोलेगी के? बाबा। हाँ? यो तो तेरो पेन है। पेन है के? यो कठीनो चालेगो? यो गैल सूं चालेगो। मोटोड़ो नाको। हाँ, मोटो नाको। मियोड़ो कोन चालेगी? मियोड़ो कोन चाले, बंद होगो। बोल। बाबा, छोड़ दे, चली दरी कोन छोड़ूं। अरे बाबा के ले जाओ, मेरी गैल ले जाओ, बाबा के ले जाओ तावला ही। पांच चार जना ले जाओ गुद्दी पकड़ के। अरे बाबा, मन्ने क्यों बुलाई छी रे? बाबो तन्ने काढ बाटे बुलाई। अरे भैरू, तेरो कालजो खाऊंगी रे। ये सरकारी कालजा पड़ा के, बांध खा ले। अरे भैरू, तन्ने चूस जाऊं रे। अरे तन्ने चाट जाऊं रे। अरे भैरू, तन्ने मेल दूं रे। आई तन्ने गाड़ दूं रे। अरे बाबा, मन्ने क्यों बुलाई छी रे? तन्ने जापतो कर बाटे बुलाई छी रे। अरे बाबा, जल्दी कर रे। मैं तो धीरे धीरे ही करूंगा रे। अरे बाबा, छोड़ दे, चली जाऊंगी रे। हाँ, मैं तो छोड़ ही राखी है। छोड़ दे, नहीं मैं अन्नू में जाऊंगी। अन्नू में? बीके मां के मां निकलूंगी। अरे बारा, छोड़ दे, तेरी काली गाय हूँ भाई, मैं ना भी बोलूं तन्ने। हाय छोरी। अरे बारा, अरे छुटा दे सुरेंद्र रे। प्रियंका, प्रियंका तो खुद पापड़ी आए। क्या उमड़न बैठी है। ए उरा, उरा, तेरे में भूतनी आता कै दिन होगा? कता दिन का तन्ने भैरू जी बर आता। मैं तेरा ससुरा ने कहूंगा। की कहेगो? मैं कहूंगा, झूठा ढोंग रचा है। मेरे में भूतनी ना आवे। तो क्या आवे है? अ तो मेरी सासू नणद तो मेरे कन घणो काम करवावे। करवावेंगी। और बे तो काम को नाम लियो ना। हाँ। मैं तो ठूणों पर बैठ जाऊं। अच्छा, मतलब मिस करे तू? हाँ, बे तो डरती खेत में चल जा। हाँ। और मैं मेरी आराम सूं सोऊं। तो सुन ले मेरी बात। सुनो। मेरे में भी भैरू जी कोनी आवे। तो? मैं भी यो एक कमार खावा को साधन ही कर राख्यो है। तेरी शकल ही बता रही है, पाप कणी का किपल हो रहा है। बजाओ एक बार जोरदार ताली भैरू जी का नाम की।